ሰላመትና ትብጽሐኩም፣ መትረይም ወቅሩብ እንደ ገኩም በርናምጅና ታብዑ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት እንደ ትሌኮ አኽባር ቀድም እግልኩም፣ ወክማ ልሙድ ሰልፍ ለዐባይ አርእሱም። ዲብ አቅሊም ምግብ እባ ገብአ ፍሑስ ኦሮት መዋጥን ኮሮና ክም ረክበዩ ተአከደ። እት መዲነት ከረን ዲብ ታሪክ ወመፍሁም ወጠንየት ለረከዘ ሰሚናር ገብአ። መደረት አንበጣ ምን ቀዳማ እግል ትትከረዕ ለሰደ ተእሂል ዲብ መዲነት ዐሰብ ትነዘመ። እት ሐልፈ ሐምስ ሰነት ዲብ ቃረት ኤሮጳ ለገብእ ተስዲር አስለሐት ክም ዜዳ ተሐበረ። ሩስያ ምን ቻይና ሰዳይት ዐስከርየት ከም ኢጠልበት ውዛረት ኻርጅየት ቻይና አትአመረት። እት ሐልፈያ ሰለስ አምዕል ዲብ ሞዛምቢክ ለሳደፋ ሞጅ ወሰረፋሪፍ ከሳር አጅራ። አርእስ ለአኽባር ታብዕ ጸናሕኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ዮም ዲብ መራክዝ መርመራ አቅሊም ምግብ እባ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ኦሮት መዋጥን ምን ዐድ ሐወሻ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐ እቱ ተአከደ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ኮሮና ቫይረስ እንደ ረክበዩ ከዲብ እስብዳልየት አቅሊም ምግብ መራዐየት ገብእ እግሉ ለጸንሐ መዋጥን እንደ ሐያ ትሳርሐ። እብ አሳስ እሊ፣ ዓም ብዝሔ ለኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን እስክላ 9722 ባጽሕ ሀላ። 9617 ምን እሎም እንደ ሐየው ለትሳርሐው፣ 103 ለሞተው፣ ክልኦት ህዬ እስክላ ዲብ እስብዳልያት ሐን መርዓየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 14 ማርስ ሰነት 2022። ኬትባይ ወባሕስ ተእሪክ አሰይድ አለምሰገድ ተስፋይ ዲብ ዮም 11 ማርስ ዲብ መዲነት ከረን ዲብ ተእሪክ ወመፍሁም ወጠንየት ለረከዘ ሰሚናር ሀበ። እተ እብ ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ አርትርያ አቅሊም ዐንሰባ ለትነዘመ ዝያድ 200 ሸባብ ለሻረከው እቱ ሰሚናር አሰይድ አለምሰገድ፣ ኤርትርያ ዋይዲባት ዌረት ወመስተዕምረት እብ ፈዛዐት ወውሕደት ትርድት ሰበት ጋብሀት ወአፍሸለት፣ እብ ዐውቴ ምን ለዐል ስናታ ክም ገብአት እንደ ሐበረ፣ እለ ታሪክ ፈራሰት እብ ዋጅብ እግል ትትሐፈዝ ወዲብ አጅያል እግል ትትዐዴ ልትከደም ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ታሪክ ኤርትርያ ወዐጃይብ ሸዕባ አማን ክምሰልቱ አፍሀሞት ምህም ክምቱ እንደ ሐበረ፣ ታሪክ አምጽኦት ወጠን ለትሐለፈ መሳድድ ወለትደፈዐ ዐውል ዲብ ሸባብ እብ ዋጅብ ሐቆ ኢሰብቀ፣ ዋይዲባት በክት ሰበት ረክብ፣ ሸባብ ዲብ ፈህም ወአግቡይ ጽብጠት ታሪክ እግል ልረክዞ አትፋቀደ። እት ደንጎባ አሰይድ አለምሰገድ፣ ሸባብ አሰርለ እብ ደሞም ታሪክ እንደ ሸቀው ለሐልፈው አጅያል እግል ልትለው ወታሪክ እብ አብሳር ዕልም እግል ልድረሶ፣ ልባሕሶ እቱ ወልመይምዉ ትፋነ። ሙሽተርከት እብ ጀህቶም ለትሀየበዮም ተውድሕ እቡ ሐቆ ለሐመደው፣ ናይ አማን ታሪክ ወሱረት ኤረትርያ እግል ልትርኤ እብ ተአስትህል እግል ልትከደም፣ ታሪክ ኤረትርያ ታሪክ አጅያል ሰበት ቱ፣ እብ ዋጅብ እንዴ ትጀመዐ ወትከምከመ እግል ልትከተብ ወልትጸበጥ፣ ዲብ አግቡይ ክቱብ፣ ቅሰስ፣ ኦሮት ሸክል መትነፍዖት ህግያ እግል ለሀሌ እግል ልትከደም ለልብል ወብዕድ ረአይ ቀደመው። ፖሊስ ትራፊክ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምስል ፈርዕ መዋሰላት ምድር ለአቅሊም እንደ ተዓወነ፣ እብ ሰበት ብቆት መካይን እግል ሰዋጌን መካይን ዐባዪ መሓደራት ሀበ። ለለከስስ ተቅሪር ብነ፣ ተፋሲሉ ህነ ምን ዓሻ ዑስማን። ፖሊስ ትራፊክ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምስል ፈርዕ መዋሰላት ምድር ናይለ አቅሊም እንደ ተዓወና፣ እብ ሰባብላ ዲብ ዘይድ መጽእ ለህሌት ብቆት መካይን፣ ዲብ ዮም 11 ማርስ እት ባጽዕ እግል ሰዋጌን መካይን ዐባዪ መሓደራት ሀባ። መስኡል ፖሊስ ትራፊክ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሜጀር ንርአዮ ጸጋይ ዲበ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እት ሰነት 2021 እብ ሰበብ መትባዳር፣ ከምረት እንደ ሰቴከ ሰወጎት፣ እብ ገባይከ ኢገይስ፣ እብ ደረጀትከ ኢሰወጎት፣ ለእሉ ጸዐንከ እብ ዋጅብ ይአሲር፣ ዲብ መለዋሊት መትባዳር፣ ኢዐቂብ መሳፈትከ፣ ኢሀይብ አውለውየት፣ ወብዕድ ኪደት ቃኑን እበ ሳደፈያ 149 ብቆት ትራፊክ፣ ሐምስ ነፈር መይቶ ዲብ ህለው፣ 70 ክምሰል ጃርሐው፣ ዲብ ማል ህዬ ናይ ሐድ 3.8 ሚልዮን ከሳር ክም ጀሬት ሸርሐ። እትሊ ሰለስ ወሬሕ ለኢተምም ወክድ ናይ ሰነት 2022 ለሳደፈት ብቆት እበ ከስስ ሜጀር ንርአዮ፣ እብ ዓመት 62 ብቆት ክም ሳደፈያ፣ እብ ሰበበን ህዬ ሐምስ ነፈር መይቶ ዲብ ህለው፣ 39 ክም ጃርሐው ወዲብ ማል ናይ ሐድ ሰር ሚልዮን ናቅፈ ከሳር ክምሰል ጀሬት እንደ ሐበራ፣ ቅያስ ብቆት ምስለ ናይ ለሐልፈት ሰነት ክምሰል ትመጣወረት፣ ወእለ ሓለት እለ ህዬ ለተአፈሪህ ክምሰል ተ ሐበራ። እት ፈርዕ መዋሰላት ምድር መስኡል ውሕደት መራቀበት ወደሐን አሰይድ ኤፍሬም ወልዱ ብጀህቱ፣ እብ ሰበብ ኢሐሸሞት መምሬሕ ወቃኑን ጀረ ለህሌት ብቆት ወደማር፣ ዲበ ተአስፍ ደረጀት ባጽሐት ክምሰል ህሌት እንዴ ሐበራ፣ ሰዋጌን እብ ቃኑን ትራፊክ እግል ልትቀየዶ፣ ሽሩጣት መካይን እግል ለአትምሞ ወክል ሰነት ለገብእ መርመራ ወተእሚን ዲብ ወቅቱ እግል ሊደው አትፋቀዳ። ሙሽተርከት እብ ጀህቶም፣ ለከርበ አግቡይ አጊድ እግል ልስኔ፣ በርሀት ድቅብት ለበን መካይን እት ብቆት ለለአባጽሐ ሰበተን፣ መታብዐት እግል ትግበእ እተን ወምስዳር እግል ትትነሳእ፣ ሴድየት ሰዋጌን እግል ለሀሉ እግል ልሰማሕ፣ ዲብ ደሐን ለረከዘ መሓደራት እብ ገበይ ንዝምት እግል ልትሀየብ ወዲብ ጽዕነ ትትርኤ ለህሌት ብድራ እግል ትሸነክ ለልብል ወብዕድ ፊናታት ሓለፈው። እተ መናሰበት ለሳደፈት ለተአሸዕልል ብቆት ትራፊክ ወመሻክለ ለለርኤ ስወር እግል ሙሽተርከት ቀደማ። እት አቅሊም ምግብ ዲብ እምትሓን ሸሃደት 12 ፈስል ሰነት ድራሰት 2020 2021 ምን ሰለስ አስክ ንቃጥ ታምም ለአምጸው 76 አንሳት ለብእቶም 178 ደረሳይ መድረሰት ካልኣይት ደረጀት ሰማእታት ጀዋእዝ ተህየባ። ዲብ ዮም 13 ማርስ ዲበ ገብአት ዓደት፣ መስኡል መድረሰት ካልኣይት ደረጀት ሰማእታት ሙደርስ ዑቅባስላሴ ተወልደ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለደረሳ ለሰጀለዋ ፍገሪት ፍረ ጅህዶም ወጅህድ ዋልዴኖም ወሙደርሲኖም ክምሰል ተ እንዴ ሸርሐ፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ሕበር እግል ተአተላለ ትፋና። መስኡል መክተብ ተዕሊም ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ወወኪል ልጅነት ዋልዴን እብ ጀህቶም፣ ለጀዋእዝ ነስአው ደረሳ እብል እንዴ ልትፋግዖ፣ ዲብ ናይ ኩልያት ድራሰቶም ፈዳብያም ወመሰል ሰኔት እንዴ ገብአው እግል ለአተላሉ አትፋቀደው። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ ሙደርስ በላይ ሀብተጋብር ህዬ፣ አትናያት ደረሳ ፈዳብያም እግል ዝያድ ፍገሪት ሰበት ሰዴ እበ ትወቀለት እግል ለአተላለ ክምሰልቱ አከደ። ፈርዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አንበጣ ዲብ እክል ለሰብባ መደረት ምን ቀዳማ እግል ትትከረዕ ለሰደ ተእሂል ዲብ መዲነት ዐሰብ ነዘማ። አዜመ ተቅሪር ብና፣ ተፋሲሉ ምን ስሌማን ዑስማን ዐቤ። ፈርዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምስል ውሕዳት መዳፍዐት ባልዒን ዐለይታይ ናይላ ውዛረት እበ ለወደያ መዓወነት፣ አንበጣ ዲብ እክል ለሰብበ መደረት ምን ቀዳማ እግል ትትከረዕ ለሰዴ ናይላ ለአደርሶ ተእሂል ዲብ መዲነት ዐሰብ ነዘማ። ለምን ዮም 4 አስክ 12 ማርስ እብ ፍዕል ወነዘር ለተሀየበ ተእሂል፣ ዲብ ጠባይዕ ወክልቀት አንበጣ፣ አግቡይ ታየኖት፣ እተ ክምሰልሁመ አብሳር መራቀበት ወድሐ መትነፋዕ ድድ ባልዒን አስማም ለረከዘ ክምሰል ዐለ፣ ዲብ ውዛረት ሐርስ መስኡል ውሕዳት ባልዒን ዐለይታይ አሰይድ ቴድሮስ ስዩም ሐበረ። ለተእሂል ዲብ ራቀቦት አንበጣ ምስለ ሰደ አላት ለለትአምር ክምሰል ዐለ እንዴ ሐበረ፣ አንበጣ ዲበ ልትረአ እቱ ወክድ ዲብ መራቀበቱ እተ ገብእ ሽቁል ለሰደ ክምሰልቱ ሸርሐ። እትሊ ወክድ እሊ ዛህረት አንበጣ ሸባህ ምን መህሌት ለተአትሀምል ክምሰል ኢኮን ለአትፋቀደ አሰይድ ቴድሮስ፣ አስክ አውል ለሐልፍ ታየኖት ወመታብዐት እግል ልግባእ ለደርሰው ህዬ ለእሉ ከስበው አምር ዲበ እት መራቀበት አንበጣ እብ ፍዕል ለሸቁ ሐረስቶት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እብ ዋጅብ እግል ለሓሉፉ ትፋና። ለደርሰው እብ ጀህቶም ለተእሂል ለዐለ እግሎም አምር ለለአፈየሕ ወለረሽድ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐው፣ አንበጣ እንዴ ኢልትረኤ ለገብእ አግቡይ ታየኖት ዲብ ወክድ ወራር አንበጣ እግል አስረቶቱ ወራቀቦቱ ለሰደ ሰበቱ ዝያድ ክምሰል ከድመ እቱ ሐበረው። ሓለት ጀው አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አንበጣ እግል ልፍረእ እቱ ውጡይ ሰበት ቱ፣ ዲበ ሐልፈያ ሰለስ ሰነት ዓታብ ወአንበጣ ወምን ኢትዮጵያ ለተዐደ አንበጣ ክምሰል ትረአ እቱ ተቃሪር ውዛረት ሐርስ ለአፍህም። እተ ሐልፈት ሰነት ዲብ ሙዴርየት ምግብ ደንካልያ ዲብ 300 ሄክታር ለትረአ ዕሽል አንበጣ መደረት እንዴ ኢሰብብ ወዲብ አቃሊም ብዕድ እንዴ ኢልትዐደ እብ መዓወነት ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ሐን መራቀበት ክምሰል አታ ለልትፈቀድ ቱ። 8 ማርስ፣ እድንያይት አምዕል አንሳት እብ ደረጀት አቅሊም ግብለት ዲብ ሽበህ መዲነት ኮዓቲት ሙዴርየት ማይ ዓይኒ እብ ነያረት ዘከረት። እተ ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን ወርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አሰይዳ ተኻ ተስፋሚካኤል ለብእቶም፣ ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት ለሐድረው ዐደት፣ ሰባት እት መብዳእ መርሐለት ላዝመት እባ ትብል ስቅራት ለትሰርገለ በርናምጅ፣ መስኡለት ፈርዕ ማሕበር አቅሊም ግብለት አሰይዳ ሰናይት አፈወርቂ ከሊመት ማሕበር ቀደመት። ተርጀመት ለአምዕል ወአንሳት ኤረትርያት ዲብ ኩሉ መራሕል ለሰጀለያሀ ዐውቴ እብ ፋይሕ ለሸርሐት አሰይዳ ሰናይት፣ ሕርየት ካምለት እብ መሻረከት ወፈዛዐት ወመትነዛም ትሩድ ሰበት ትትአከድ፣ እሊ እግል ልትሐቀቅ ልትከደም ክምሰል ሀለ ሄነ አከደት። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን እብ ጀህቱ፣ ዶር አንሳት እባ ተአደምዕ ገበይ ዲብ ናይ ወጠን ወማሕበር ወራታት እግል ትዕቤ፣ መሻረከተን ወመጃገረተን ዲብ ዐገሎ ተዕሊም፣ ተእሂል፣ ምህናት፣ ሰልጠት ስያሰት እግል ልዕቤ፣ ለከስሰን ጀሃት ሕኩመት ወጀብሀት ዶረን እግል ልቀድማ ትላከ። ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አሰይዳ ተኻ ተስፋሚካኤል ህዬ፣ አንሳት እት ብንየት ወረበዮት እብ ህውየቶም ለሸኑ ምዋጥኒን ፋዝዓም መስኡልየት ዐባይ ክም በን እንዴ አትፋቀደት፣ እብ ሕኩመት ወጀብሀት ለፈግራ በራምጃት እግል ልትዐወት፣ ዮመ ክም አትማሌ መሻረከተን ወመትሰባለን እግል ለዚዳ መርሐለት ለትጠልቡ ዳይ ክምሰልቱ አከደት። እተ መናሰበት መጅልስ አቅሊም ግብለት ወአፍራዓት ማሕበር ወጠን ሸባብ ወኮንፌደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ ከሊመት ተእይድ ቀደመው። ለዒድ እብ ዕፈ ወራት ፈን ወዲበ ትነዘመ ጅግራ ርያደት ለተዐወተው እባ ተሀየበ ጀዋእዝ ጋምል ዐለ። ስካን 22 እዳረት ዳሕየት ሙዴርየት ዐዲ-ዃላ ምነ ሐልፋ ወርሕ ፌብራይር እንዴ አንበተው፣ ዲብ ሳምን ሰለስ አምዕል እት ልትፈረሮ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ኬዋ አሰርጉ ለህለው። እት መክተብ ሐርስ ለሙዴርየት በዐል መቅደረት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወዐማር ረይ ሙሀንድስ ተክለወይኒ ዛይድ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት ዲብ ሐድ 1500 ሄክታር አርድ ሐርስ ለለአትሐዜ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ልግባእ ክምሰል ተኤተነ፣ አስክ እለ ህዬ 200 ሄክታር ክዱም ክም ሀለ አፍሀመ። መስኡል እዳረት ዳሕየት ዐዲ ንፊ አሰይድ ብርሃነ ዐንደ እብ ጀህቱ፣ ስካን ለተኤተና በራምጃት እግል ልትዐወት እብ መሰባል ከድሞ ክም ሀለው እንዴ ሐበረ፣ ለበራምጅ እግል ልሰርገል መሻረከቶም ዛይደት እግል ለአተላሉ ሄነ ትፋነ። ዲበ ሸቅል ሻርኮ ለህለው ስካን እብ ጀህቶም፣ ዲብ አርድ ሐርስ ልሰርገል ለህለ ወራታት ኬዋ፣ ዲብ በርከት እተዮም ለቡቱ ዶር እንዴ ፈህመው፣ ወእብ ሕስር ሸቁ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ሐቆ እላመ መትዐደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አክባር ካርጅ። እተ ሐልፈያ ሐምስ ሰነት ዲብ ቃረት ኤሮጳ ለገብእ ተስዲር አስለሐት እብ 19 ምእታይት ክምሰል ዜዳ ተቃሪር ሐበረ። ድወል ኤሮጳ መቅደረት ዐስከርየተን እግል ለተርዳ ሜዛንየት ብዝሕት ለአፈግራ ክም ህለየ ዲበ ተቃሪር ሽሩሕ ሀላ። ጀርመን፣ ብሪጣንያ፣ ፈረንሳ ወዩክሬን ለበዝሐ አስለሐት ምነ ዛብያ ድወል ኤሮጳ ክምሰልተንመ ተሐበረ። ለዐባ ክፋል ምነ ዲብ ኤሮጳ ለዘበ አስለሐት ናይ አሜሪካ ክምሰል ዐላመ ተአመረ። ዝበ ወጠወሮት አስለሐት ኦሮት ምን አግደ አስባብ መሻክል አምን ዐለም ጋብእ ክምሰል ሀላ መሐልሊን ዐስከርየት ለአፍህሞ። ሩስያ ምን ቻይና ሰዳይት ዐስከርየት ክምሰል ጠልበት እብ ሰብ ሰልጠት አሜሪካ ለተህየበ ሸሬሕ ምን አማን ለሬማ ክምሰልቱ ውዛረት ኻርጅየት ቻይና ዮም 14 ማርስ አትአመረት። መሻክል ዩክሬን እብ ህድግ እግል ልትባለሕ ክም ተሐዜ ለሸርሐት ቻይና፣ ሰብ ሰልጠት አሜሪካ ምን አማን ለሬመት ሐብሬ ምነ እግል ልትጀመሎ አትፋቀደት። ቻይና ለሓለት ዲብ ሀወኖት ዶራ እግል ትቀድም ዱሊት ክምሰል ህሌት እንዴ ሸርሕ ጸንሐት ተ። ድወል መውደዐ ጸሓይ ላኪን፣ አሜሪካ ሄኒ መሻክል ዩክሬን ለአኬት ገበይ ለአጸብጣሁ ክምሰል ህለያ፣ ለቴለል ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለት ለአትአምሮ። እተ ሐልፈያ ሰለስ አምዕል ዲብ ሞዛምቢክ ለሳደፈ ሞጅ ወሰረፋሪፍ ከሳር አዳም፣ ማል ወዲብ ድዋር ደረር ክምሰል አጅራ ትሸርሐ። እብ ሰበብ ለብቆት ጠቢዐት ምን ልውሕዶ 11 ነፈር ክም ሞተው፣ ዲብ ብንየት ተሕትየት፣ ክጡጥ መዋሰላት ምድር፣ አብያት ወመጃል ሐርሴ ደማር ዐቢ ክምሰል ጀረ ዔማታት ሕኩመት ሞዛምቢክ ሐበረያ። እባ ብቆት አላፍ አንፋር ክምሰል ትሸዕተረው ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ እንክር ቅብለት ሞዛምቢክ ዝያድ እደ ክምሰል ገብአት እቱመ አፍሀመው። መንጠቀት ግብለት አፍሪቃ እብ ሰበብ መትባዳል ሓለት ጀው ብቆት ሞጅ ወወሓይዝ ሳድፋ ክምሰል ህሌት ለተቃሪር ወዴሕ። አርእስ ለአክባር እብ ድግማን። ዲብ አቅሊም ምግብ እባ ገብአ ፍሑስ ኦሮት መዋጥን ኮሮና ክም ረክበዩ ተአከደ። መዲነት ከረን ዲብ ታሪክ ወመፍሁም ወጠንየት ለረከዘ ሰሚናር ገብአ። መደረት አንበጣ ምን ቀዳም እግል ትትከረዕ ለሰደ ተእሂል ዲብ መዲነት ዐሰብ ትነዘመ። እተ ሐልፈያ ሐምስ ሰነት ዲብ ቃረት ኤሮጳ ለገብእ ተስዲር አስለሐት ክም ዘየዳ ተሐበረ። ሩስያ ምን ቻይና ሰዳይት ዐስከርየት ክም ኢጠልበት ውዛረት ኻርጅየት ቻይና አከደት። እተ ሐልፈያ ሰለስ አምዕል ዲብ ሞዛምቢክ ለሳደፈ ሞጅ ወሰረፋሪፍ ከሳር አጅረ። ሓይሳም መተቅብለትና፣ አክባር እብ ዓመት እትላ እትማም ህሌና ወአምሰላት አርብ ለሀለ።